Semua lagi ni. Nah, ini semua ni kasih bikin macet-macet, lawan arus ini. Ada, ada. Semua ini bikin macet-macet, lawan arus. Semua sampai di rumah ini. Macet, Pak. Lawan arus. Jalur pompa. Ini langganan macet ini di sini. Langganan macet. Pertigaan, tembusan Antang Perintis. Langganan macet di sini. Liwat yang melanggar lawan arus. Tambah lagi acara jalan bikin tenda.